دروت و درہبات، وشدل و وشنام باتے۔ ہما بنگپ ء پدا کمکے دیما بریں، بزاں ربال و سکین۔ ربال و سکین نہ ہراب انت، نہ شر انت، نہ شوم انت، نہ وشبہت انت۔ اے ہما بزانت ء کہ مردمش کار بندی، بزاں جوانیں و شریں کارے ربال ہوں ہا، بدیں کارے ہوں ربال ہا۔ سلکاری واسطہ ہوں سکین دیگ بیت و شریں کار و جوانیں کار واسطہ ہوں سکین دیگ بیت۔ بزاں سکین و ربال وتی جند تہا نہ ہراب انت، نہ شر انت، نہ بد انت، نہ نیک انت، نہ شوم انت، نہ نیکبہت انت۔ ہما بزانت گما، ہما معنی گما، ہرچ ہما مول و مراد ء پہ ہرچ کسے کارمرز بکنت، انچوش انت۔ پہ درور، شمبے و 16 سر مشود، شمبے و 16 سر مشود براتانی گوہار۔ شمبے پہ براتا شر نہ انت، 16 پہ پتا۔ یعنی ادا شمبے و 16 ہمل ء شعر توکا گوشگ بیت کہ پہ ہمل ء شومی آروک بیتا۔ بلے ہمے شمبے و 16 ء روچ بازیں مردمانی واسطہ مراد و وشدلیانی دروازگانی پچ کنوک انت۔ گڑا شمبے و 16 وتی بزانت تہا، وتی جند تہا شومے نہ انت۔ بس لہتے جا ہمے ہمل ء، بزاں مردمانی واسطہ یا ہمل ء مرگ واسطہ ہمے روچی شوم بیت۔ انچو کہ تو سکین و ربال ء بدیں کاری ء پہ کارمرز بکنے، بد بی، و نیکین واسطہ، شرین جوانین واسطہ تو کارمرز بکنے، جوان بی۔ بزاں تو یا مردمے پہ شرین کاری ء قاصد کنے، آ ہوں تی ربالے، یکے بدکاری و سلکاری و منافق و کشت کوش ء کارمرز کنے، آ بدیں بزانتے داں ہوں ربالے۔ انچو سکین نہ ہرابیں، نہ شریں۔ بزاں شریں کار واسطہ ہوں کارمرز کنگ بیت و بدکاری و بدیں سوج و سکین دئیگ واسطہ ہوں کارمرز کنگ بیت۔ اے مردم وت سریں کہ چطور کارمرزی کن۔ پہ ربال جند بذات وت یا کہ سکین جند ہراب و شر نیاں، ہرچی ہما دابے کارمرز کن، ہما داب بیانت۔ وش و وش دل بات۔